का रे कारिया, अणी साल पटिका वटिका लाणा के नी लाणा? हैं? गाम गजाई देणो अबकी बार में पटिका अपने फोड़ी फोड़ी ने। जो के के पटिका नी फोड़ना, मारे घर के आमो, तोड़ के आमो, घर के आमो, दो दो उतरी बम मेकणा है। हाँ, अब क्या मन मनो वो चिल्ली हुई। अरे पेला पटिका तो ल्यावा, फिर बाद में गाम गजाड़ी दांगा भले, गाम काई पूरा शामगढ़ गजाड़ी दांगा। पेला पटिका तो ल्यावा। अरे मु तो आज जई रो रे पटिका लेवा। अने बोल तो की रो के गाम गजाड़ी दांगा। आज तो मु तरह तरह का पटिका लऊँवा। सकरिया ने, उतरी बम ने, लिंडी बम ने, कणा कसा कणा कसा बम लईने आऊँवा। पटिका तो मारे लाणा रे। हाड़ो पप्पाए मनावो भले जाणो। ने पप्पाए मनावो ती पेला भगवान के दो अगरबत्तियां लगाई जाऊँ मैं, के पप्पाए मनाड़ा में मारी मदद करजो। हाँ, के पप्पा अद्दी अद्दी मान जाणा चाहिजे। का रे, कसा कसा पटिका लावेगा अबकी बार में? मु तो देख चकरिया लईने आऊँवा, ने होको लऊंगा, ने वी कई के वाला फूलझड़िया भी लऊंगा रंगीन तरह की। हाँ, देखतो रहीजे अबकी बार दीवारी पे पूरे गांव में लाइटा लाइटा कर दूंगा मु। हाँ। ई तो नाना बारक फोड़े। हाँ, मु तो टिल्लिया लईने आऊँवा, टिल्लिया। जो हाथ में फोड़ूवा ना यूं, पट्टिया पे यूं कसूंवा यूं। हाँ, तो फड़िंग फड़िंग की आवाज आवेगा। तो नाना बारक का पटिका लईने आवेगा। मु तो टिल्लिया ने, हाप की गोरिया ने, तड़तड़ा तो लईने आऊँवा। हाँ। ओ मारा बा, घणा मोटा मोटा पटिका लईने आवेगा नी। तो पप्पा दिवाड़ी देगा तो, हैं? तो पप्पा दिवाड़ दे तो, मु ई मां पप्पाए कूमा ये सब पटिका दिवाड़े मए बड़ा बड़ा। हाँ, मु ई पटिका के कई ने आऊँ देखा मां पप्पाए। वा जदी साला, पटिका लेवा जाऊँ, उई उई। कारिया की मम्मी, एक कप सा वणई दे तो अद्दी अद्दी। कहू हगले दैया, आपणे तो शक्कर ही खोटी गी ने, कैतरू वणाऊँ सा मु, ने पत्ती ही कोनी आपणे, काले को क्यो तो मने, ते तो भूली जाओ हरेक वात। मु आई गयो। हाऊ रियो सोरा, तू आई गयो यां। अरे, आपणे शक्कर ही खोटी गी, मु शामगढ़ शक्कर लेवा जाई रो, जो तू आपणे दो पूरा काटे तो आपणे भैंस के लाखणा जो। पप्पा जी तो हर बार अतरू ज करो, मां पे खाली में काम करई लो, ने फिर कहो के 5 रुपया दूंगा ने 5 रुपया भी नी दो, अबकी बार में काम तो नी करूँ, हाँ। अरे वा, दे दूंगा रे, जा, पांच पूरा काटी ने लाजे। हाँ। मैं तो 5 रुपया लाऊं, मैं तो दीवारी का पटिका लाणा बार, हाँ, मैं तो पटिका लईने आणा। गलियारी का तो है ने, ये पटिका फोड़ेगा। सड्डी तो पहरता नी आवे बके ने, पटिका फोड़ू मु तो मु। वा जदी फेर काट्या करो पूरा, मारे कई काम। मैं तो खेलवा चल जावा, मारे दोस्त का फोड़ेगा तो मु देख्या करूवा वणाए। ने सबे कहूँवा आका गाम काए कि ई कंजूस है मारा पप्पा, पटिका नी देवाड़े। हाँ। ओ ल्याजो, 5 पच्ची पटिका, मन राखी दो कोई, वी गनन चकरिया ने, वी फूलझड़ी ल्याजो ज्यादा, जो मु भी चलई लूँ अणा में। मु तो वी नी चलाऊं, मु तो बड़ा बड़ा पटिका लूमा, हाँ, वी लिंडी बम ने, उतरी बम ने, असा असा लईने आऊँ मु तो, हाँ। ये फूलझड़िया ने तो नी चलाऊं मु तो, ये तो नाना बारक ने सोरिया चलावे, हाँ, मु तो बड़ो है गयो अबे। का रे नाना, सड्डी पेरता तो हिक्यो कोनी, ने होतरी बम फोड़ेगा, हैं? एक आधी हाथ को बम थारे मुंडा पे फोड़ दूंगा नी मु, तो रोया करेगा, हाँ, दीवारी भर याद रखेगा, हाँ। वी थारे अतरा बड़ा था मी वण टाइम तो टिल्लिया लाईन टिल्लिया फोड़ देता, ने हाप की गोरी ले आता एक दो जो, अतराक में तो आकी दीवारी काट लेता मी, ने थारे होतरी बम सईजे का रे, हैं? मारे तो पटिका सईजे। मु तो पटिका फोड़ूंगा, हाँ। मारे सब दोस्त के तो लावेगा ने, ने ते मारे लाई नी रया। मु तो पूणवा कोनी, निमू ही कोनी मु तो, हाँ, अबे। ने जो भी पावणा घरे आवेगा, मारे सबे कहूंगा कि ये तो घणा कंजूस है। ई सोरा, मानी जा रे, वरना एक आधी खाड़ो फोड़ दूंवा मु थारा माता पे नी, तो मातर लट्टा नहीं लूं मैं, हाँ। ते तो हर बार अतरू ज के रो मारे डे हर दीवारी पे। जा अबे पूरा काटी ने ई जा। ले मैं थारे दो चार पटिका। हाँ। मु तो हर बार पटिका नाना नाना दिवाड़े। मारे दोस्त बड़ा बड़ा पटिका फोड़े। कारिया की बई, अबे घर कई कई लाणो मु उतार दे। हाँ, मु लईने आऊँ फेर। शक्कर को कट्टो ने 1 किलो मैदो ने पत्ती ने पोया ने छोटा पिंगल ने मोटा पिंगल ने वी तरवा की साटली आवे नी, वी भी लईने आजो। ने मेहंदी, ने हिंग की डब्बी, ने आपणे भैंसा के हिंगड़ा पोतो भले कलर, ने वणा के फुंदा ने ई सब लईने आजो। हाँ। काई दीवारी करनी के दीवारो काढ़नो मारो, हैं? करा तेरे तो पया ही कोनी मारा पे ने, और से सब सामान मंगाई ने बैठी, पूरा साल भर को लाणो कई, जो मारे माते मेल मेलता, हैं? वो मालूम कोनी, मुके मारे पीरे ने मोकल रिया ने। हाँ, जो ती मारा असा माते ही रिया, तगेस घर में मंगाई री। ने पापड़ कतरन तो भूली ही ती, वा भी लईने आजो हंडे हंडे। अणी दीवारी पे दीवारो काढ़्यो मारे मतलब, वा, लईने आऊं। वा, मु जाई रो। सोरा काटिया है पूरा? हो, काटी आयो। वा जदी थारा पटिका लेवा मुहे नी। हाँ, मु भी चालूवा पटिका लेवा। मु तो मारा मनपसंद लईने आऊँवा। वा जदी काले चालांगा। मारे पे घणा हड़तन रहेगा आज तो। तो काले चालन आई जावांगा आपणे। मु तो मैं खेलवा जई रो।